सेवा। नेडु तेलंगाना राष्ट्र प्रभुत्वम बतल इतके कुलगणना कीसेर मंता, सर्वे कीसेर इतके 6 तारीखुना इतके नाडितलु। तानलासी मा नेडु जंगो लिंगो घान संस्थान मावोरु अध्यक्षलु आत्रम रघुनाथ साबु, ई जमगावतगा उद्वलाता ते नेडु मावा अगा प्रभुत्वम बदैते प्रोफार्म मंतयो, फार्म मंतयो, अगा मावा भाषत गुरिंची, धर्मत गुरिंची बतल लिहिके अनि निवलु तना इंते वेहंतेरु। समदिर जय सेवा। नेडु मावोर मड़वी आनंदराव ओना सन्माना सभात निमित्तने इग मेरे मायवल आता। ते नाडी मा राष्ट्र प्रभुत्वम कुलगणना सर्वे नाडितल सुरु आयवल मंता। माकु तोलेगिरे दूसरा जाति वेले पसिकीता। नेडतेरे मरट पसे मायवा बारितके मावा मतम गोंड आंदु। बति माकु हिंदू मतमनगा ओस मिसड़ी कीतेर। अदेन लासी नेड मरट मा भारत देशनगा बच्चिर मंतट इनवलगिरे पुटसेर सिल्ले। नेड इंका राजकीयम बहन वासे तेके बदैते जाति वेले मंता, ऊरायते आक्सेर मंता। आनु नेडु इच्चर वेले जल, इच्चर मरट पसे माताड, नेडतेर मरट समदिरे मा जातितुर ऊचर आयना। अनि अदु नाडितलु 6 तारीखनलु 6 तारीखल नाकनग वांतेर आफीसरकु गणना सर्वेंजरु। अगा प्रोफार्मदगा मावा हिंदू मतम आयो, गोंडी मतम इंजेर लिहिकियाना, अनि धर्म कोडगिरे पाजे इंजेर लिहिकियाना। बारितिके नेड माक हिंदूदगा मिसड़ी कीसी, बचले राष्ट्रानगा भारत देशनगा मरट अधिक मंतड़ बत्ती, नेड माकु लेक्क पुटसेर सिल्ले। नेड हिंदू धर्मदगा मिसड़ी कीतेर काबट्टी, लेक्क पुटवा इंजने, मोदल बै डग्गुर कुट्रा जरगता। 1947तुनु माक स्वातंत्र्यम वात अस्कने माकुन उंदी राष्ट्रम गिरे, मा राष्ट्रम नगरे, गोंडवाना राष्ट्रम नगरे उंदी म्याप मंता। बति वीरकु 10 सालकुन अंदबाद वीरकुन राष्ट्रम कीकट इंजकुन तान उंदी आइडिया से पेज्जे वाडतेरु। अदेन लासी नेड समदिरकुने तेलुगुरकुन तेलंगाना मंता, मराठकुन महाराष्ट्र मंता, बोना ओन राष्ट्राल कातां बति नेड वीरु बै पावरफुल जाति। नाडित माकुन प्रॉब्लम आयर इंजुकुनु माक आइडिया से पेज्जे वाडतेर। माकुनु गोंडवाना राष्ट्रम गिर तयार आयसे मकी। काबट्टी बै वेले डगुर माक बै परेशान आसोडिता। अदेन साटी मरट पेज्जे अर्थटु कंपल्सरी नाडी माक अवकाशाल मंता। समदिर मा जातितुर आचार विचार कीसकुनु नाडितल कंपल्सरी बद मतम इतेके गोंडी मतम इंजुकुने अद प्रोफार्मतगा मीरटु मा मतम गोंडी आंद इंजुकुने वेहकिट इंजुकुन समदिरकुन नना जय सेवा वेहचेर नाक सीत अवकाशमनु नना समाप्त कीसकुन समदिरकुन जय सेवा वेहचुकुनु, जय आदिवासी, जय गोंडवा।